Tsingrangba rü amüi ko achomang khunü, hiba anyüzehlang thalinü, abi yu khüdu nyichonung tsü müwajücho nengdang, akohdi ihsa lümdümba, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Yudsirüti khütoi, hiba anyüzehlang sü, Tsingrangba yu nyichonung dangkhidangnang, müdümbaba la bümkonü, yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam thali hirore. Tsingrangba yu khüdu, ihsa müchangnü bekhyah khikya kyo nyichoba, hiba shibülung changkanü ronung. Ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü nengsenung khütang atsa, tunüo bekhyah apüm la nünü ihrü tro role, langno role, nü nengsere. Hi tashi nü achomang nü yanglilüm nü, tsangnang müko müro phamüling apüm la nü khümcho norocho nü khyang anengse amüla jüre. Yudsirüti khütoi, hiba anyüzehlang nü yu khüdu nyichonung shulüm dangkhidangnang nü yingyaro, nyeba müipi la siking nünü khangtujang. Nü ngu khangtujang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. O, uwa Tsingrang nünü ba, tsü trong ko rüku nünü langnang. Amnü nü chingkangjang ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nünü tro rükungba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, ta lede Abüdongba nü lümcho roh-i du tsang. Amen. Hiba anyüzehlang Tsingrangba yu khüdu, changdanung throchehba, azengtacho, ahi azengtacho lanü, ihsanü lede khiyachoba, azikehrü Jeremiah 33, arüh 3. Jeremiah chapter 33, verse 3. Ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Ite tsing ko ihnü lalingnung. Nührünü mümüdhecho ihnü anyemüyangnung ko anyekanung yu yonung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü ala müwajang. Ihsa apümnü hiba yu hi lede yuchirore. Abüdongba Tsingrangba tsü aparü trongyeba, ihsa trongyeba Tsingrang. Bekhyah müsüla, nyethong yerüptalong anyangnya anyüzehlang tusü mühle. Nü tsütade, nührü tsütade, Abüdongba te tsing, ako abinü lalingnunge. Tu tsüta tsiro, ako tu yongyaro apüm tsü yong. Ako Jeremiah akhi 33 arüh 3 la tsitsa ihsanü lede yuchirore. Thalinü hiba Bible la jakeba ite tsing ko ihnü lalingnung ako yoba yu khüdu ihsanü adesü akhudiba Samuel akhi 14, arüh 12 lanü 15 tashila tu yo liro hila yukheh khüdu te müchangdanü nyichonung mükapnung. Alimih la ihsanü lümthingde, nyitsarü apüm lede changdarocho kyo. Ihsa phamüling papa, alümthingba papa, akang ayongnü, hiba phamüling hiko tsirachile. Ta hiri phamüling apüm tsü ijü mülingnü hinung mükohchonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührü akherüti ko phamüling hirüti, atümung iyangrong, ako ihnü nührü khyang atbachichonung, ako yo lichoba, yula jakeba, ihsa, ako ngu, amüwanung la, nohlüm atsa kyo, royale. Hütsüko, ihsa phamüling tu liro, hiba Bible khunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa la siking la chodanung, ako ihsa nyeba müipi phamüling kohchehbanung, hila, ihsa te, Jonathan yukheh la jakeko, Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichobanung, mükapnung. Saul, Jonathan au Saul yangthsaba bekhyah la, bekhyah apüm la Israelrütinü Filistinrü te khata du khatacho. Saul nengdang phamüling adiuba tsü Filistinrü müking tram mükohchehba nyinglibatinü along müzi jadu jara ako Saul ako abi rozarüti sabaiti nüba. Atsudhre Jonathan sü nüba bekhyah apüm la mungchila, khatala, Filistinrü te, bekhyah apüm la khatako, ako khübi Filistinrünü kohnung, khübi Israelrütinü kohnung, arüh, khüdunü khüdu kohmülitadu, phamülingnü, royaba, bekhyah, hila. Saul-nü, Abüdongba, Tsingrangba chahnü arüh ku müchingcho. Abüdongba Tsingrangba te, mükichicho, Abüdongba Tsingrangba chah mülonglangcho ta abi limih shutsa, Abüdongba Tsingrangba-nü abi yangthsarü pümjila khüdu sohba, abi bekhyah la, khütang amüwanung la akoh ngunü roba hütsü chah du thingkehba Khüta wüde ihnü chünye sü. Khüta khüta nge ihnü kohnung, imono hito ye ihnü kohnung ko wünung khütanung, khübi akoh ngurü, khübi amükoh ngurü, Tsingrangba chah mülunglangcho yangthsaba Saul-nü. Ako hiba khüta tsü sü ko khaulang yangthsaba Saul-nü nü konü khüta de, khaulang adesü atsudhre Jonathan-nü nü konü hiba khüta sü ko tsü yanglih khüdu de, adesü Filistinrü te khütanü bekhyah apüm la mungchirochoba yukheh ihsanü khütang tsitsa hila Samuel wakhala ngu lile. Jonathan-nü khi yu mütsa bekhyah, mahkhang lang arorüh khütang trong royale, tunang royale ko yusi papa papa yuchinge hütsü chah ringdronü, situation aichinü ringdronü khanglang shelicho Bible la thranü mühle. Ta Jonathan-nü Abüdongba Tsingrangba chah yuzicho, ako au Saul roh-i, apu jangjang tsü apunü apu chah müngakeh, apunü apu chah mülunglang, tange Jonathan-nü abi khyang jüba jiyü apüm tsünü khüta khüta Tsingrangba dunü tronunge, Tsingrangba dunü langnünunge, ako Tsingrangba-nü ihnü nü wüba sipaiti khunü nguchi amüla nguchinunge pü Jonathan-nü athongcheh amüla khyapü. Aunü la Tsingrangba chah müthingkehcho, ta Jonathan-nü la Tsingrangba chah thingkehpü, amünü jingnü Jonathan-nü nguchicho. Akang la, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh ko tsürü, adrongpi, amünü jinglirü, yuzirüti, amünyinü nguchi nguchichoba, amünyinü tsatsachoba, amükoh ngusohchoba, ihsanü mütoh rore. Jonathan nengdang, ayadiba along müzi stumbling block, adrong rocho Jonathan nengdang, tunüo khanglang ihsanü, akhudiba la, khode, akhudiba Samuel, akhi thüre asang, arü münga la khidingnungnang, Filistinrü la, nyübong kari, kuri kari, khüdubinü, khinge mükhilong, hajar adrong, arühnü rungnümpü, Israelrü münung, shibülungcho, Jonathan-nü yuchirü, abi nengdang, ayadiba, adrong, adronung yusi hütsü. Tange, akhudiba Samuel, thüre asang arü anyüla de khiding khanglang, Israelrü la, Filistinrü müipü. Sipaiti aikya du. Sipaiti tushi mütsa. Arüh thingde, Filistinrü thingde, i toi, tsangsa roh-i, lipi roh-i, pheparüba, tange Israelrü la, khüdubinü azikya du, Jonathan nengdang yo-e khanglang, adronung. Hiri Israelrü sipaiti aikya tsünü ko, lipi litoi, sipai Filistinrü hütsüri de khütanung tsü amükohnung. Tange, Abüdongba Tsingrangba chah thingkehpü Jonathan-nü müsi mülacho. Hiri atraba apüm kohcheh wüpü Abüdongba-nü ihsa tronunge, Abüdongba du tsü ihsa tsikehsinge, Abüdongba dunü ihsa langnünunge pü Jonathan-nü Abüdongba chah dring dringnü yuzicho. Filistinrü khütoi khütoi drungnü, kiti kichitoi, lipi roh-i, arüh anga jing yange Abüdongba Tsingrangba atroba khunü Jonathan-nü mütraba shemüsucho-e ko yukheh la khütang tsitsa yo lile. Ama ihsanü tsüti, ihsa akang la khode lümthingnungnang, ihsa shitselang ayung la phamüling atrabanü mükangtipü, nye khüdu dusü, ila phamüling mühle, ako alimih la mülinung thsai, ihnü yuzire. Chanyang suroba, azarü ashemülong hütsümi lango phamüling lile, apu apakeh traba tsü phamüling lichonü trare ko ihsanü atsiba la sü changdako. Nyübü müipi phamülingnü, tsalang falilang, pelang khanglang, apüm la phamülingnü jingpü, alongdi müli surola, bekhyah apüm la atsikeh chah mülipü ihsa liro yale. Hiri apüm kohcheh wünungba tsü, limih shutsanü la amükohnung ta Abüdongba Jisu Khrista dunü, ihsa trocho khunü, hiri limih rothsati apüm kohcheh wünung. Atu la tu müthsanung thsai ang, zi tu la tu müthsanung thsai ang, hiba chonu hila ade la tsa pehnungnung, ade la hiba phamüling tsü kohcheh khanglang tsanungnung ko lümrü, ta khüdu ronung hütsü kohcheh de, amütsauba shirünung, hütsü kohcheh de, adesü ala amütsauba ro shirünung, akang li hi, khütang phamüling. Hütsünü Solomon-nü akang liba hi phamüling nü jingko tusü mah khüdue ako hila tsingyuwürü wakhala tsitsa yonü lile. Hiroh-i phamüling Israelrüti nengdang alaa tsü tsuyua amütsa rode, phamüling baba rode, langnürüti khütoi liro. Nührü langnürüti phamüling nü jing, kukhila auti phamüling nü jing, atbati tsuzarüti phamüling nü jing. Itsurü khüta ko ako ngunünung, ihrü kukhi khüta ko hiba tsürü lanü tsichehnung tsinung. Ihrü mülung, ihrü lithro, ihrü society, hiba phamüling lanü khüta ko ako nguwünungba langnürüti tho lümlong apüm shününü alongdi müliba suro adrongbi mütore ta Jeremiah 33 arüh 3 la yocho kyo Abüdongba Tsingrangba-nü hi bekhyah, ite jing, ihnü nührü te lalingnung. Nührünü tu tsütaro, anyi müyangnung khüdu, ihnü nührü te nguchinungnung. Nührü nengdang nguchinungnung, ite jingre. Ako Abüdongba Tsingrangba-nü yo lile. Hila, khode ihsanü, thali, akhudiba Samuel akhi 13, arüh 6 ko 7 tsü khithing wünungnang, Israelrüti, hiri Filistinrünü, mücheh rode, atrücho aringchonü, azong akhang longko apüm la rangkhang choe Israelrüti. Alongdi müli, hiri Filistinrü tsü, tongrarü nyitsarü tsü, arühnü kohcheh kohcheh rode, Israelrüti khanglang sheh lipü, arüh rangkhang becho ta Jonathan-nü la. Arüh sipaiti ko arüh nyitsarü roh-i, longko la rangnungba mütsi, rangtonü mütsi ta abinü Abüdongba Tsingrangba chah thingkehnü, khüta khüta nge ro tsü hi Abüdongba-nü i khyang jünung e, ro tsü hi Abüdongba-nü ihrü khyang jünung e pü mükapnü wüchoe, ako Bible la khütang tsitsa ngu lile. Shangrü müyangrü jünirü aro lirü khanglang sheh linung kohle. Limih khiyu mütsa, nguchitirü ko, alümthingbatirü ko, phamülingtirü ko, hütsünü, suza apü khürü tsinung kohle. Khürü atrüchonü, nü müinung kohle. Khürü aringchonü, nü te trotanü rorü mülinung kohle, tangi ang, hila Jonathan roh-i. Aparü apüm khanglang sheh li tsinge, khi tangrünü, yocho kyo ihsanü bekhyah apüm la, thsacho kyonü, süsü mürong-e sü, ila iwünung. Süsü mürong-e sü, ila iwünung. Süsü mürong-e sü, ila iwünung. Müthalinung, müthalinung. Akang lihi, Abüdongba-nü ihsa khyang jübeko. Ije tsangi mütsangi, khüta khüta nge sala, bekhulang tsitu tsinungba mahla, khanglang sheh linung shulüm, Abüdongba-nü ihsa müthri. Ije panye jangjang tsü ade hiri khiyu amütsa ko phamüling lümbanü tongrarü tsü pü, kyase sünungba, tsingse sünungba, khose sünungba, thongse sünungba, chongnung alang du sü müli amünyi tsü tirarüba. Akang khüdu adela dikehbeko, khüta pü nguchiti apüm kohcheh, bekhulang tsü wüdu wünung ko, lang khüdu mahkhang khüdu lanü la tsichehnung tsüo, Abüdongba-nü tronung tsüo, ko Abüdongba chah thingkehnü tsehnung chah khu ihsa. Israelrü sipaiti roh-i, longko ako akhang azong apüm la rangkhang cho kyo ihsa mürangnung thsadale. Abüdongba Jisu Khrista jingte nyingchoba. Akang ayung tsü rachite. Limih phamüling adrongnü nü ro jatinung. Limih khiyu babanü nü ro mükangtinung kohle tangi. Nü yola Khrista zeh ta shila. Abüdongba-nü nü nünung. Abüdongba-nü nü tronung. Ko tesü thalinungba lümcheh daro. Jonathan-nü longko la, longrü la, rangnü mübümba, abinü, abi müling thsange, Filistinrü hiri tsü ihnü khüta khüta kohnung tsüo, ako, Abüdongba atroba chah ngakehba. Filistinrü yangchi ichinü wücho kyo, limih phamüling tsü, Abüdongba atroba khu kohchehnung e, ako ihsanü dangkhidangnang wünung, Abüdongba Tsingrangba yunü khütang dsitsa yo lile. Ihsa adrongbi, langnürü baba, phamüling baba, mütonung, ako hitari excuse baba bichide ihsa amüko ngure. Adrongbi, langnürü mütsa choneko, ako anürü mütsa choneko pü ihsanü mütangkehba khanglang sheh linung thsa kangrü. Hila Saul yangthsarü khüdu abi langnüba pohki abinü müsithsa langnücho. Khüdubinü bebürü ako azikehrü Samuel roba dunü ta mübü trüp mübü tsü mübünungba khali Saul-nü müyingchehba tsatsanü arorüh talangnü amüko ngunung-e ihsa hipü tsatsanü trüp mübü mübü bebü aka Samuel rode la nguchi bebü Samuel-nü, "Nühnü thsameko," ako yo lile, "Nühnü thsameko." Akhudiba Samuel akhi 13, arüh 13 la nü khiba khanglang langnürü amüko ngu, nguchime thsamepü lide. Langnürü hiri mütsa chonünung ko ihsa yudsirüti khanglang sheh linung thsa kangberü. Langnürü chah tu ihsanü mümütangkehnung. Nyitsarü tu mah to langnürü thsange. I pastor nge, i mii nyitsarü tu, alimih nyitsarü tu. I chah thingkehnü khode nühnü yudsiro. I nguchi thingnü khode nü tsehro, nyümong khüdula nü müthikehnung. Nührü langnürü khütoi ade, nührü aro lirüti, kukhi la thsalenge, yangdong lithroti papa la thsalenge, amülung papa la thsalenge, government nguchi papa la nguchirü thsalenge, langnürüti tsüla apüm tsü atshe thsa thsanung-e, ako nühnü talung tikhang. Lango mahkhang, lango la la sumüze likhangnung-e ko. Ako ihsanü arüh thingnü khode khanglang sheh lirünang amüko ngunung. Tunüo khang ihsa monoti yudsirüti atrota ako arüh thsaze müzepü langnürüti mülingnü khodesü mükohchehnung. I kyoba langnürü tase müze chah thingkonü tsehde ihsa apüm nengdang amüko ngupehnung. Hütsüeko ihsa langnürü adiuba tsü Abüdongba Tsingrangba abi dunü langnünung, abi dunü tronung thsachonü Abüdongba yangching khangnünü lüpcho kohchehnung. Hila Bible la yochoroh-i, sürünü nyitsarü langnürü chah thingkeh tsehro arüh amüko ngunung. Nyitsarü khyang jingring jünung tenü la Abüdongba khyang jingring jücho atsau adüzü, langnürü nyitsarü ade khing Prime Minister, Chief Minister, mahkhang ihsa state level la, mahkhang ade hiba atsarü phamüling papa la frontline workers ti khyang jingring tüjü ako yorüba mah. Tange yorocho kyonü alimih la lirü, limih shutsa la tu lirü thsachonü nguchimere, chomere, thsamere ta hütsü i kyonü tase müzeko yonung chahku, arüh chah thingkehnü ihsa khode tsehrünang ihsa nguchi ako müngunung, ako ihsa amüwa müngupehnung. Abüdongba chah sürünü thingkeh ko tsehro, i chah ta thing, tange Abüdongba chah sürünü thingkeh ko tsehro, nü achangchinü Jonathan roh-i ako ngubanung. Saul-nü Abüdongba Tsingrangba chah müthingkeh, tange limih nyitsarü chah du thingkehcho. Limih nyitsarü langnüba pohki tu müthsanungnung ko tsehcho khunü abinü Samuel rocho mii müyingchehba tsatsanü trüp mübü mübü berepü Tsingrangba-nü mükhyüchochehba nguchi thsabecho kyo. Nguchimenung, thsamenung ta ihsa apümnü mülichijüta Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nohlüm atsa khyobanung. Hiba yulanü ihsanü khütang tsitsa nyichore. Thali ihsanü Akhudiba Samuel akhi 13, arüh 19 ko mükiba anyüh, hiri la khidhingwarünang. Israelrüti tsü tsunorü atsa akang müli. Hariri arüh füjing külüpsohnung shulüm, nochang külüpsohnung shulüm, Filistinrü yanglang bali. Atrotarü khunü külüpsoh li chochah khu arüh tsunorü atsa müli. Za zangpeh kang hütsütoi phamüling roba akang kukhiti mülung thsachonü tsunorü atsa müli. Filistinrü khüdubinü tsunorü atsa chahlake kuri kari, nyübong kari, hajar nü hajar yopapa. Hütsürüti khatanungba tsunorü müli, azikeh chah müli, khata müthsa. Ihrü lao alongdi müli, tusü lümlong müli, anguchinung tusü müli, kuthsi müli. Ihsa limih kuthsi koro chah thingkehba, nguchi atsa münguchichehba liba. Facility tu lirü mah arüh tsürü. Hütsüeko tu münguchicheh khunü ying khüdi pümtunungba bekhyah mah. Jonathan-nü Abüdongba chah tu thingkeh tsehcho mahla, hiri tsunorü mükükyeba, hiri phamüling roba hi chah Jonathan-nü müthingkeh. Chongcha cho mülicho chah mütangkehba. Amüko du amüko ngunü khanglang du sheh litsi khanglang alimih hi khatanungrü yudsirü atsati. Müli mükha, ilüm ifü, mütsu müyong suro, lüpcho mükükyaba tsü hütsü alimih jingkhi. Ihsa, sülü kükyakoba thsanungra. Tangi Jonathan-nü hicha müthingke, Saul, Jonathan au ko ro thsarüti, apüm, tsunorü atsa mülirü tsü, wo thingyesü, kesha thsarü tsü, khanglang sheli tsiberü, ta Jonathan-nü, tase müze khyang mükosohcho. Tsunorü mülicho khyang mükosohcho. Khüta khüta nge ila Abüdongba ninglanü wünung, ako hiri Filistinrü tsü kohchehnung. Abüdongba-nü hiri limih tsü ihrü khyang jüko, ako müsi mülanü wüdu wücho. Hila Tsingrangba-nü Jonathan khyang müyangrü atsa khüdu müwajücho abi te aro trodanung shulüm. Ako Jonathan ko abi shangrü anyünü, tsunorü mükükyenge, tsunorü mülinge, mübisange, Abüdongba chah lunglangnü, rong, ijela wükonü, hiri Filistinrü nyümnü ijünü yanung, ako arüh te wü khatanung, Abüdongba-nü ijü tronung, Abüdongba-nü ihsa tronung, ako athongchi amülanü, Jonathan-nü yode amüyangba-nü. Jonathan te, nünü tu thongchehro, ihnü hütsüla, nü yola zehnung, achangchinü, ihnü nü tronung, tütü. Shangre, shangrerü, müsi mülasohta. Alongdi müliba lide, aya, alongdi amüliunung ko yonungba mah, tangi müsi mülasotaba Jonathan shangreroi, rong, ihnü nü tronung, ijü thsaba khanglang, hiri Filistinrü nengdang, nguchi amüla nguchinung ko Jonathan-nü. Amüyangnü pü shemüsucho kyo ihsa apümnü. Ite trodarü nü thsakhanglang, nü trodarü abi thsakhanglang, ihsa trorü arüh thsakhanglang, ihsa lümdrümpü Abüdongba Jisu Khrista nengla hiri nguchi atsa tsü nguchinung. Tsingrangba-nü lang khangthu yoba jole. Abüdongba-nü anguchinung hitoi lang khangthu yoba jüpü. Ijü müling ringtonü, ihsa müling münguchiba ringtonü lide. Khang hiri nguchi tsü, rangmü kanglungrü ko singdong lidongnü nguchijünung mahrü tsü, ijüle ijü nguchi du, ako hütsü pending thsa yobo bere, hütsüeko ihsa apümnü. Abüdongba nguchi thsalenge, limih nguchi thsalenge, ringto müli, tsunorü mülirü tsü, hita pha mülingrü tsü pü, mütangkehnü, pümnungba mah ta, tangkhi tangnangnü, Abüdongba chah thingkehba, müküpnü nguchinung. Amütsa khyang mükosohnung, hütsünü, Reverend Paul-nü, Rom limihla liba, yudsirüti te yoba, Rom akhi thüre anyüla yoba tsü, amütsa khyang ta kosoh, ta atsa khyang kosohnung nührü, ako yonü lile. Amütsa khyang ihsa mükosohnung, sumüzeba khyang ihsa mükosohnung. Ihsa parü jangjang thsa shelinung thsa adrongbi pha müling mütoba. Ihsa mülung amüko ngusohnungba, adrongbi pha müling baba roba. Tangi khüta, khüta nge, atsiba bekhyah ihsanü yuchicho kyo. Khanglang müsheliba, Jonathan roi, Khrista chah thingkehba ihsa yudsirüti khe khüdu thsaba, khüdunü khüdu thsachita, thsang he, hita hita linge sala, müküpnü, palu kocho, chiya atsaubanü, Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinung ko ihsanü, müküpnung. Shang mütsa chocha ihsanü müthingkehnung, shang mütsarü tsü do ang, alimih nü hitoi ko ta khatanungrü. Nguchime thsame yoba pü, shang mütsa chocha tangkeh tsibeli. Langnürü mütsa chocha tangkehnü khanglang sheli beli. Dikehrüti mütsa chocha thingkehba khanglang sheli. Te khumü wücheh beli. Yudsirü monoti mütsa cho yocho müngi chocha thingkehba dikehrüti langnürüti ya hita hita thsacho mah pala. Arühnü lang müto rorü mahrü tsü tatu hütsü du mah. Sekhanung mahrü tsü ako sheli beli. Kuthsi chah thingkehba hita hita nguchinung mah pala. Kuthsi mülirü tsü yuje mahrü. Kuthsi müli khanglang tunü khüta nguchinung. Tangi sü lang khüdu mah khang khüdu la yangchi thingnü hila kohchehbai. Ako müsi mülanungba, Abüdongba chahnü amüwanung chingnungba, khali. Hiri chah thingkehba amüko ngu. Hiri nguchi hila ihsanü la khodesü mükohnung, amükohnung e. Hütsütari la tangkehba, ihsa yudsirüti adrong, amüwa münguchoba. Ihsanü müdhelile. Müsi sümsohba, tunye tunye amüko ngusohba, atsa tsünü mükangdi liba la, ihsa liyale. Hütsüeko ihsa apümnü, Jonathan roi, Abüdongba, Tsingrangba te yonung, ako Abüdongba aroku, atrokunü ihsanü, hiri nguchiti chidam apüm kohchehnung. Limih khyang du beje khanglang, amüko ngunung ko. Atrorü liba tunü, dikehnung mah la, ih mülingnü la khüta mütsa ko, khode, nge liyarünang, ijü chimüwo benung ko. Ihsa apüm bekhyah akang, ihsa yoma, atu te ijü yoma, tu ronung nang ayonung mah ko. Saul roi, ijü banye chah, longlangpü, khode tsere nang. Ihsa amüko ngunung. Ijü banye nü müküpnü nguchi thingre pü, nguchi te. Abüdongba Tsingrangba lümcho mütsa benung, ta Tsingrangba chahnü, lümlong chingko nü nguchi khanglang, ihsa apüm nengdang amüwanung, ako hütsüla, Abüdongba-nü ihsa te künyangnung. Ihsa tronung, Abüdongba nü rungnüm dipü, Jeremiah sangreba sangla. Ite tsingre, ite tsing, tsütade ite tsing, ko ihnü lalingnung e, ako yo lile. Abüdongba, Tsingrangba nü tronungba. Longpinü ihsa te yoya khang, ijü müsisam, atingla mütangkehpü, rangkhang tinung mah-o, Israelrü sabai tiroh-i. Tsunorü mülicho chah mütangkehpü, mono aikya du thsacho chah mütangkehpü, ihsa khanglang sheli, nguchi atsa münguchiba khanglang, amüko ngunung ko. Hütsüeko, Abüdongba nengla, imüling tsange ihrü adronge, ako shangdu shangnung mara. Abüdongba nengla, aparü müwünge, imüling dusü khüta khüta ako ngunü, tse du tsenung mara ko ihsa müsi mülatanung mara. Tsingrangba nü tronung, Tsingrangba nü langnünung. Tsingrangba chah thingkehnü khode nünü nguchi nguchiro, hütsüla Abüdongba Jisu Khrista nü trore ko. Tu münguchipü Abüdongba nü khüta tronung. School müwüba khüta ko pass thsanung. Lu mütsa ko khüta ko mah adrong kha ronung ra. Lango mahkhang lango lüm müsi mülanü nohlüm atsa kyo Abüdongba Jisu Khrista jingte künyangnü, longpinü, nguchi atsa nguchinung, müküpnung. Hiroh-i suro khüdula, ihsa yutsirüti nengdang atsa atsa khüdu kyo. Dikehrüti nengdang atsa atsa khüdu kyo. Adrongbi sumüle sohba. Adrongbi phamüling sohba. Kümüdeo, khürü nengdang la, phone lanü choda chominü, phone khunü virus amütsa ronung roh-i, ringtanung mii, sünü yonung ko cho, ako atsa atsa atsa. Tatu, atsa la kenge, ade kenge bung amütsa liba hi fü kenge, tatu ko yorüba mah. Tange müsi mülanü. Palu shidam, anguchinung Tsingrangba nü langba ba yoba jo lile, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, yangdong la liba yutsirütinü, ihsa shidam, town la liba yutsirütinü, ihsa shidam, palu khyang jüba, nguchi aichi, müküpnü, suro mütsa, hitoi pan thsa, hitoi khangdi ronge, government mükhangdi marang. Nohlüm, silanü achang shola, khüta khüta nguchi tsü nguchiba-e ko hita du tsiya marang. Ihsa apümnü, Abüdongba nü jüba, tase, jiya atsa bichi, lang khüdu mahkhang khüdu la bichi, kukhidi, aronung suro nengdang, müküpnü, kukhidi nengdang nguchi lango la, nguchi yohpünung tsütale. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista te yonü. Atu suro amütsaba suro la, müzütunung khyanglang, Abüdongba Jisu Khrista te yong, ako abinü nü khyanglang khangdu jünung. Müsisam khang, phamüling khang, ringtro tali, Abüdongba nü teze khang, nünü lümcho ko chele. Israelrüti hitoi khanglang sheli jinge, ringtronü. Yongko, yongro la, rangmüla, longko la, rangtsi khange. Jonathan ko amüyang yenü, imo konü müsi müla bate, Filistinrü apüm ko checho, ako arüh li, Israelrütinü, kingcho khechoba, ihsanü, akhudiba Samuel, la khütang tsitsa ngu lile. Hütsüeko, hütsüba Jonathan Tsingrang tsü, ihsa Tsingrange. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa tronung, ihsa langnünung, ihsa apüm, mütrah müringba, Abüdongba chahnü tase chingba, kinye bung apüm, Abüdongba nü control thsajünung tsü-o. Ije dunü müyutsirüba, ije dunü mülonglangrüba mahla, ije dunü sü khakhujecho, Abüdongba nengla, nohlüm atsa khyakanglang. Abi wüde la khutsibeba licho tsü-o, hütsüba nyebong amütsa tsü. Abi müwü denü, la khutsibeba, abi la tsünü khutsibecho tsü-o. Ako parünü dangchinung tsü-o ra. Müsi mülang, Abüdongba te yong. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apüm, tu lümchungnü thingke liro hiri apüm ko cheba, amonung amüla ngubanung, müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changda chechore, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü la müwajang, ihsa te dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, nü khyang anengse ko adichi amüla jüre. Nünü, amüi tsurü apüm te, tsütade ite tsing, ihnü lalingnung, anyi müyangnung, südesü münguchi thingcho thsayahiya nguchi amüla ihnü nguchinungnung. Nührü phamüling longri de ih tsingko yo lipü ihrü adrongnü yocho münyirü. Ihrü limih shutsa dunü kohchehnung Saul roh-i mükapde adrongbi amükoh ngu khanglang she libere. Tange Jonathan roh-i müsi mülanü nohlüm atsa kyo Abüdongba chah thingkeh tserü khüdu khüdu thsasong nünü drongko rüku. Nguchiti tham ihrü za shozide Khrista amüya chomang ihrü apüm te ze lingba. Nü khehla biyocho anengse ko adichi amülacho dangkhidangnangre wa Tsingrang nü lümcho roh-i du thsa. Amen.